Hello, phung ƀĭng găp drei. Si ngă diih phung ƀĭng găp, đa arăng dlao ăt ăl mơh, sĭt drei mkra video drei čŭ ơ phung ƀĭng găp ah. Đăm lŏ bi dlao ôh digơ̆, pap digơ̆, digơ̆ čiăng dlao mă ai digơ̆ ơ. Năng ai drei lŏ ăl ơ mơh digơ̆ dlao. Ya gơ̆ ruă leh, gơ̆ thâo luh leh. Dlao gơ̆, gơ̆ amâo ti anei ôh. Dŏ gơ̆ thâo luh, thâo luč huĭ mơh dlao ơ. Dlao sa boh, luh sa boh. Hlăm ƀă čar arăng anei lah phung ƀĭng găp ah. Dlao bình thường lah, amâo dŏ ăl ôh lah, klei dlao lah. Dega digơ̆, sĭt đa ai bi dlao anăn drei ăl, drei čôñ. Čar arăng lĕ, amâo ăl ôh dlao, dŏ ai mang gơ̆, sĭt lah. Amâo ăl ôh dŏ ƀai dlao anăn. Snăn phung ƀĭng găp ah, sĭt drei mkra video leh, drei chấp nhận ơ. Mâo arăng ăl, mâo arăng ủng hộ. Djŏ ñu mâo mnuih jăk sơăi ôh. Djŏ ñu mâo mnuih čhat sơăi ôh. Dua tlâo čô, sĭt drei mkra video leh, ñu phiăn mâo ơ, arăng dlao drei. Đa mnuih ñu đa phiăn leh, ghen ăn tức ở anăn, ñu dlăng drei mkra hlăm clip đa video. Ñu čiăng ngêñ ơ, hlăm ai tiê ñu. Snăn lĕ, drei đăm kơ čăp ôh mơh lĕ. Drei kơ mkra hlăm video drei ơ, blŏ drei lŏ hlue ñu mơh, lŏ phôt ñu mơh, bruă anăn ñu mthâo lŏ jih ôh lŏ. Sĭt drei lŏ phôt ñu phung dlao anăn. Ñu kăng ktưn. Ñu ktưn anăn dih ơ phung ñu dlao anăn. Sĭt drei lŏ phôt ñu. Sĭt ñu dlao anăn, drei dôk kriêp yơh, drei lŏ bi mni digơ̆, ni lač jăk kơ ih ayŏng hŏ, ni lač jăk kơ ih amai hŏ, kyua mâo ih dlao anăn mơh, video kâo ñu lên xu hướng, ñu đề xuất, năng tĕh leh blŭ leh. Nah, snăn blŭ snăn dŭm anei. Nah, snăn ñu phung găp hŏ, drei đăm ăl đăm čôñ ôh. Dah drei gĭr, jăk mơh dah drei digĭr, đa mâo phung ayŏng amai adei drei, amâo digĭr ôh đa. Gĭr dlao pô, mâo ti nao gĭr dlao pô, thoải mái čăt dlao pô. Dlao amĭ ama đuôn ai anăn, snăn ñu soh. Drei ăl djŏ, drei ăl anăn. Đuôn ai, amĭ ama, ya gơ̆ mâo klei soh leh. Ya gơ̆ leh nao blŭ video. Drei blŭ video. Ñu dlao drei, djŏ đuôn ai ôh nao blŭ video. Snăn ñu soh mơh snăn phung găp hŏ. Hlei thâo mkra video, drei mkra ơ. Hlei thâo hlăp link, drei hlăp link ơ hlăm Facebook hŏ. Snăn kâo mtă đa phung ayŏng amai adei, đa ƀuôn adei. Gĭr hlăp link ơ, sa hră adei Facebook gơ̆ dưi pŏk prăk kơ diih, đa dưi kiếm tiền gơ̆ đơ một phần, mâo dŏ thu nhập, snăn ni lač jăk kơ phung ayŏng amai adei drei, ksiêm hmư̆ video anei.